من مرچی اتکگ حلیم کرا کہ ویلاگے بنائینی، حلیم زارے دیم ٹپینتگی مارا تے۔ حلیم دیما ڈنا کا ظاہر کن پیش دار۔ کمے چیئے زارے چیئے تو۔ چیئے چشم کا۔ ما آ دوئی ویڈیو بنائیتگا تو میں گو اور نہ بیتگے، پمیشکا ما ترا اور نہ کتا۔ تو دیما پیش دار ابرے کن۔ حلیم۔ مات کا حلیم کرا چپس کرا ویڈیو ایڈ کنی۔ حلیم ہوتی دیما مارا پیش نہ دے گی۔ حلیم۔ حلیم کمو دیما ظاہر کن۔ حلیم۔ من نہ بنائے نا بلاگ۔ کمے بنائے نی یکے۔ من شر نہ بلاگ، من نہ بنائے نا۔ مریم اٹی نی۔ حلیم۔ کمے حلیم۔ حلیم۔ ما اور نہ بلاگ نہ بنائے نا من بلاگ۔ یکے حلیم دیما۔ حلیم زار گے تبا ویڈیو نہ بنائیں گے۔ حلیم بھائی نوکی ٹی آئی پچ کتا چی فنگر چپس بنائیں گے، بولے میں گو ناراضی ابرے نہ کا۔ دیم ڈنا کتی حلیم کمے چار حلیم۔ حلیم ابرے کا بس۔ حلیم۔ حلیم منا دے، منا دے۔ حلیم۔ منا کار نہیں، منا کار نہیں، خوشی آنی ہے۔ منا کار نہیں، منا نہیں دے۔ حلیم ناراض ہے۔ منا دے۔ حلیم منا دے۔ دا، یہ بچیاں۔ دے۔ حلیم منا دے۔ مرے میں ادھر پیسے حلیم، حلیم۔ حلیم نوکی کاروبار پچ کو تو فنگر چپس بنائیں گے، بولے ناراض ہی کہ تو من ہوتی اور نہ پتا۔ پہلا مرے میں دکان رونق بھی تھا، نہیں زیادہ رونق کی حلیم مت کم دو نشتا، حلیم دیوان ماشاءاللہ وا۔ ہم روچ بزی حلیم دیوان کلی شما بیائے کدی بھی شما را بور نہ کن۔ حلیم ابرے کن تو۔ حلیم۔ بانیہ تو چا۔ حلیم۔ حلیم۔ سلال حلیم گردن چکرے۔ سلال چکری نہیں گردن۔ تو کے منی کر نبیت کے حلیم۔ شیرین میرا گفتا مکرانی ہے، پہلا شیرین معصوم ہوئی تھی، نہیں ویلاگ کرے بنتا۔ میرا مکرانی کئی؟ صحیح جائے بچک۔ اور تے دینا یہ ویلاگ بنائیں کا معصومیت ختم بھی۔ حلیم تو ابرے کن مردمانی کمنٹس آئے گا تو اچ نہ گشے گے۔ حلیم۔ حلیم تی آواز نہیں آئے گی۔ حلیم۔ حلیم، حلیم زارے میں گو اپر گی چبر نہ کا وش نہیں حلیم ویلاگ تو کبرا نہیں پورا گنگے۔ چکا مرچی جو وشا اریبا اپر بڑی ہرچی گٹی ہمائی ہے۔ ہما سجے دا اتکے کی چپس گر گا۔ جنید چپس چون حلیم ہے؟ شر بنائی نہیں تے۔ بولے حلیم مرچی زارے ابرا نہیں ہوئی ویڈیو تو کا۔ نمرت، اریبا۔ حلیم۔ بڑا کن مت۔ بڑی ماما آئے گا بٹاٹا گرا کھائیں۔ ارے تو بات۔ ارے مگر کچھ راؤت بھی کر۔ یہ لوگ آ بنے۔ سادہ یہ آواز ہے۔ اعجاز بھائی کی شادی ہے، ٹھیک ہے؟ ہاتھوں میں، کون ہاتھوں میں؟ زیمل میں لگا دینا۔ ٹھیک ہے، زیمل کل میرے ہاتھوں میں مہندی لگا دینا۔ باجی شیرین کے ہاتھوں میں مہندی لگا دینا، ہم کل نکلیں گے یہاں سے بلوچستان کے سفر کے لیے۔ یہ پورا بٹاٹا بنا کے۔ اور ہماری مات باکو، جامعہ میں سیک بارے تھا مرچی۔ تو کئی کہہ رہے ہوتے بڑا؟ من، باجی شیرین، مریم، نادو۔ نادو انی اتکا نشتا باندنگا دیری کو بتا۔ آ، وہ بندی وڑ تو گھومنی اتکا۔ آؤ۔ آؤ۔ نہ تو باندھا کا دیر ہیں۔ ہاں۔ کائے کنتی ورے؟ باندا شما چارتی چکا، باندا اوٹو بازار میں مت رو۔ یہ میری ماں جت کا میری مما ہے، یہ ویور۔ یہ میری پیاری پیاری مما ہے۔ یہ میری پیاری سی مما ہے۔ یہ جو ساتھ میں بیٹھا ہوا ہے، یہ کون ہے آپ کے یہ پیچھے؟ غنی بھائی میرا چمچا ہے۔ چمچا مطلب کاریگر ہے، میرے ہیلپر ہے۔ یہ سامنے کھڑی ہیں، یہ بچی ہیں، یہ کون ہے؟ یہ زیمل کا ہے، یہ اس کا سمی ہے نا، اس کا زیمل ہے، یہ اریبا، یہ مائکان ہے۔ زریعہ بھی کو بیا، دھیرے سے۔ زریعہ میں۔ کیا نام ہے؟ پتا بولو۔ ارے پتا بولو۔ ماما نہیں، پر راتے ہیں، دیا نہیں راتے ہیں، غنی بھائی کو راتے ہیں۔ میرے تو کہا ہے؟ زریعہ تو بولو، لوگوں میں غنی بھائی کو راتے ہیں۔ دروز جنانے غنی بھائی کاری تھے۔ دروز جنانے۔ زیمل تم؟ اریبا؟ 9۔ مائکان؟ 7۔ تم تینوں 7 ہو، یہ 9۔ ایک جیسی ہو ایج میں۔ یہ مائک۔ غنی بھائی اسکول جاتا ہے، اتنا ہوشیار ہے۔ کاپی دے دو ایک۔ ارے دیکھ، ٹو اور تھری کو نہیں جانتا کون سا ہے؟ اور یہ سیون کلاس میں پڑھ رہا ہے، غنی بھائی ٹو اور تھری کو نہیں جانتا، کون کون سے ہیں ٹو اور تھری؟ کون سی کلاس میں پڑھتا ہے یہ؟ سکس میں۔ غنی بھائی کون سی کلاس ہے؟ کون سے اسکول میں؟ سراج احمد گوٹھ کاٹھور۔ بہت ہی اچھی بات ہے۔ اے انسی انچو بے تواری ہے، شو مرے من تو دیت۔ میں چکا بھی نہیں۔ بائے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ بائے۔